Hello, ripengrang, sakantiko rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde 16, 5 months, 2025. De, mijalni result-ko bang·gija niplatnamo, mijalode na·simana first-o beta kal·a. First-ode 87 kal·amo, 87 kal·a. Second-ode 48 kal·a. Da·ode na·simana anga first-gipao mijalode hit number-o, mijalode hit number-o first-ode na·simangna 87 on·a gnangmo, 87 on·a gnang. First-gipao na·simana anga direct number-ni aganatmanjok, jibongbo. Direct number-ode 6 house-kosa on·achimmo, 6 house-nikosa on·achim. Jibongbo, ian success-de ong·amo. Na·simana hit number-o on·achim, anga hit number success ong·a, neming first-o aganatna gualjok, jibongbo. Da·alni house aro ending-rangko anga na·simana ra·baenga. Da·alni house ending-ko na·simang kal·e nina gita man·aigenmo. Ian mijalode na·simana second-oba, second-o namen success ong·ja. Jibongbo da·alo anga na·simana ra·baengamo. Saksa mande first-gipakoba na·ara 6 house-kosa direct number-o on·a nemo. Jibongbo anga direct number-ode 6 house-kosa on·achimmo. Hit number-osa 8 house-niko on·achim, 87 dongamo. Jibongbo, jibongbo na·simana da·alde anga house-ko ra·baenga. Da·alni house-de, da·alni house-de ian na·simangna second-o 5-ko ra·bae nibomo, 5 aro 9. Ending-de, ending-de ian na·simana, ending-de 1, 1 aro 6. Iako ra·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang, ian na·simangna house aro ending-oniko tarie kal·nagipade na·simang mingchikingni gutio ong·katgen. Aro je mandean na·simang house ra·na sikengachim, 5 ming 9-ko ra·bo. Je mandean ending ra·na sikenga, 1 ming 6-ko ra·na gita man·aigenmo. Ripengrang, uniko na·simangna 59, 95 dake kal·bo. 61, 16, 91, 19, 56, 65, 51, 15, 96, 61 dake kal·na gita man·aigenmo. Iano mingchikingni guti ong·katgen. Na·simang uniko tarie kal·na gitaba man·aigenmo. De, da·ode da·alni pial number-ko anga na·simangna on·atgen. Da·alni pial number-de na·simang all pial ra·na gita nangjawa, anga mingbonga select ka·e ra·bahamo. Haida ong·genma ong·jama agana man·jan, diba pial number kal·ode na·simangna angni pial number on·a, all pial ra·na nangjawa, neming mingbonga select ka·e on·gipan ong·rongaiamo. Jibongbo da·alni pial number-de double 5 aro double 0, double 6 aro double 8, double 9. Double 9. Ia mingbongako na·sima ra·e nina gita man·gen. Ripengrang, unikode na·simana ia double 8-ko on·atenga. Aro ia double 6-ko on·atengamo. De, da·ode na·sima je mandean ra·na kusi ong·a, ra·na gita man·aigen. Da·ode, na·simana direct number-ko anga mingbonga select ka·baamo. Ian direct number ole 3 house-niko anga na·simana select ka·ba. 35, 30, 36, 38, 39. Iako na·sima ra·e nina gita man·genmo, 39. 39 ia mingbongako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, unikode na·simana ia 30-ko on·atenga, ia 36-ko on·atengamo. De, da·ode bon·kami hit number-ko na·simangna on·atgen, da·alni hit number-de. Da·alni hit number-de na·simana 25, 25, 20, 26, 28, 29. Iako ra·na gita man·aigenmo. Ripengrang, unikode na·simangna ia 25-ko ra·e nibo, ia 28-ko ra·e nibomo, ia mingginiko na·simangna ra·skana gita man·genmo. De, da·alni second number-rangde arangsa nisuba sakantikon mitela.